Abo dei, chini mnusu himba jib sobde sung se, bo se chung khe social ba bai khe tongma jib keha se. Aro ni chung, bo si khe abo la sing khe, bini gyan pho suktisali khe ongma yang nai. Aro si khe bini saisto physical, abo ma pho no bini pura pusto kha kaham khe ong yang ou. Bo khe bo boyos komo lalaimo ni, mane, gothe yama ni phol khe bo dei khe ong ou. Aro ni ek number khe chung bo no si nai nang ou. Aro ni sing khe, chrai krai wo chung la thanng ou. Mangphi, abo chini simo pho asuh kom se. Hing khe chini nouhkhong mairang khasatma ni je experience gyan bo dei pho chini kom tong ou. Hei, abo ongba panda wo se chung nouhkhong mairang kaham khe thanng ya. Ang bibsai mana nai mani tma hing sing khe songsar wo chung kaham krung khe paribarik songsar khe chung buskang wo thanng nai hing se chung songsari poribar le ma kha ou. Ong khe, je abo boyos komo lanai rao khe, abo ni songram poddoti himba, achai si khe chung bo toloi brekhe thanngnaima. Abo ni je sikha, abo ni je training kom, birat kom wo chung la ou. Aro khe abo khe kaisa dei khasi ya khe koto na je phaimo face khe nani, khe mani brang capacity kai ya. Asol kau khe abo se bises program phai ou. Aro ni bo jinis no chung tre tre pho no haba la nai, arphuh bises khe bo pho somoi somoi bises osubida ong tong si khe, bini bo panda pho bises khe mma-mpha pho ong thou, para brouh khe ong thou, ba YBA pho ong thou, regional songothon pho ong thou, abo no somoi somoi yo phorai chang le ong, sarai chang le ong, bo no pausuh pausuh khe mani khe somoi somoi yo phrungpholai khe betha ham nai. Abo ong sing khe chini seha rao bang pho, chung houhgra rao phrungmo no se chini seha rao le sihkha la nai. Aro ni abo ni khe to chung somoi pho khe no chesta khe nai nang nai. Bodei bodei bai khe chung tang sing khe je taoh wo chung problem face ongmo, abo han si han de khe mai ya. Are pho taimon jora chung abo no khuiphi mai nai. Hama se bises khe ye chini somaj ni je tongmo achai khnai rao khusi tongphinai ha rao thai ou. Nang bo, pap wo kha bo na ru di, abo khe nang jibon kaham nai. Mma-mpha ni yak bu le, je abo nang se chuanai se, nang se cholenai se, abo yak bo sa se somosya, sa se kosto mai ou. Aro ni abo no somoi tong sing chini, chung bo si khana la nai ou. Jemon sinai rao, jemon Mukesh Ambani, no khusanai rao, brang ba bo le, mi second pho, bsa ha hazar, bsa ha lakh ni mung rao ban sei. Aro ni chung khe bo bujuma ye, gonta le ta sa khe di chung le, bosi, bosi si khouh ou. Bosi 12 mas, 365 din moilo no chung nosto khe chung khouh ou. Abo jinis no chung se nang ou, somoi le birat moilo sei. Chrai phangsni chini se abo samung kaham. Sunohma jinis no snu ya ye, bosi ya thang khu abo khe si tong ha khe kha bo bsa snu no. Bsa ha lakh bsa koti ni somoi chung loss khe to si ya. Ami bodei khe ma no somoi thai thai bises khe bodei khe chung kas kaham khe si khe, phung si khe, abo bsa khe, mane, kam, chini bo kam wani hing khe chung, abo buskang bodei khe chung, abo gurguthi nang chung ya, zaga pho bodei khe chung chini bagan wo haba la na buskang wo. Ani se bodei khe ma se phi ou. Ani, ano, bises khe le jang wo sadi hing mane, bo je baida bibaho hingba, chrai phangsni lalaimo. Ami bo le, si ba wa si hu, somaj bo paba hamkhe ye jini sei, ami bo no chung chilai na. Abo ni khe ye, sisa ang samsung thanngmo khe, bo song yo. Mahi sing khe tai sa de sei, chung chini, chung pho, maha chini chung khaphang tongma je, chini bru pho jothesto talent pho tong ou, aro sing khe chini bru pho jothesto talent no kuchanai pho tong ou, aro sing khe chini bru pho jothesto population pho tong ou, aro sing khe chini jothesto, motamuti chini asuh onisto ya, jothesto kaham sei. Hei, abo no si ya se chini somaj pho, bises khe khaphang sa chini baithang se, aro ni abo khaphang ta bai nai di, khaphang khe sung di, buskang wo bangba ya, chini bru beha kara nai se. Abo no pha no, tini Bru People Forum phung thou, ba YBA phung tre, tre to phung tu thou, Hoksom zaga ni, karamo zaga wo tangnai hing khe khe sakhe khe tong ou. Aro ni abo ro ang bodei bodei khe ongna zaga wo lekha kmai, chrai kaham, palte houhgra zaga, buskang wo beha khe somoi lai di, bo se ang ma se phi ou. Aro ni, kathaoh tui ni skang wo ang joto no samchungmo khe, songsar wo nangthaohmo jinis le tma hing sing khe, chung, Jisu sini pho tongthou, siya pho tongthou, baihkhlai ye samung kaham tang ou. Baihkhlai ye samung tang, kaham tangmo, bini khui le songsar wo mungha tongmo bal pho kroi, yang biswas khe ou. Ang bo no bo jinis no na bo, mane bahi nai, kono confusion kroi khe bo jinis no kha tong di. Mami, bung lekha pora pho mai khe pho tong thou, rang kho puisa khe pho tong thou, tong pho tong thou, bung le baihkhlai samung kaham se tang tong si khe, je kono field wo pho tong thou, somaj seba pho tong thou, paribarik pho tong thou, biktigoto pho tong thou, baihkhlai samung se kaham tang tong si khe, bini se all in one. Bini se sob kisu chakri bini se. Je abo baihkhlai samung tangnai, abo bung se kau pho odhikar mai ou. Man pho bung se odhikar mai ou. Rang pho puisa pho bung se odhikar mai ou. Aro si khe bung, Isor pho bini se odhikar mai ou. Abo ni khe pa bini se odhikar mai ou. Ami baihkhlai samung tangmo ni khe le ma odhikar mai ou. Jesuh pho tong thou, bung baihkhlai samung kaham tangmo se kroi si khe, bibale sungsa ma pho odhikar kroi khe confirm se ang bo jinis. Aro ni bosuh se ang joto rao bises khe, tini bo sumung rangzag wo makse phi ou, aro ni phainchi basu, kosto khe tongmo, lekho lepai naiha, aro ni khe houhgra pho no chini khokma phai phai ni sanai pho tong thing ba, aro ni tei buskang somoi kaham tong bo dei khe, somoi phai phai sanai na, aro ni bosuh sana, ai khokma ta phai ha, joto rao khaksa ha. Brao ni uti yo, thethe ni khanai ang kabo phi ou. Brao nai ou. Mabasori Reang, bini mkhu uti yo. Ang bo no chunglai tongmo no, ma hing khe chini broi rao hing ye bo para ktorma sei. Are hing pho kroi, jat se kroi. Khe tong khe salthang para hing ye che boro ang pasa ye tongmo. Brao phai le bijao, aro brao saka ang phung phi ou. Khe skang wo le muhila hing ye kroi. Khe chung taoh wo khalaimo muhila hing ye. Chini broi rao rao ya khe, chung le taoh wo le ongnai ya le. Khe skang wo to din chini mtoi msu, mchu tong sa phaimo. Brao no muhila hing khna pho. Khe taoh wo khna ou. Muhila hing khasa phaimo, srahha khe ye bai pai thang. Are hing khe ang bkha wo choungma tong khe khasa phaimo bai. Keha no samung kaham khe tangpai nai ya. Mani bai pai thang. Khe chung steh steh phuh wo khna ou. Chung le kore tong phuh wo. Chini mma-mpha tang souh no mai ya. Chung lekha kmai kroi. Ongphi yo, dukho khe ye ma tong phi ou. Aro ni sa khe kam chung sung ha sei. Ong khe, aro ni sam pho no mji ya, je ang sam tong phi no ma sa phi nai. Arphuh ang taoh jora wo pasai phi ou. Lekha pora kroi pho. Ong khe chung kau khe samai ya pho. Chini tai, khe khe ni mai ni le tongnai sei. Chung siya rung ya pho. Joto kau baha khe ye, sunglai ye nai ra na. Khe, tini oi budi de, mo, tino. Are hing ye ma chounglai phi ou. Aro ni tini chung muhila ni khamo December 23 tarik ni sing kha jai. Hai ye, chung khe, chung December 23 tarik ni sing kha ye tini yo January 15 tarik ong ha. February. Asam. February. February 15 tarik ong ha. Ai hai kha ye chung khe mungha siya rung ya bai. Kha jai ye. Tini tui dur ye. January 1 tarik pho broi rao chung meeting ong lai phi jao. Akhe ye, bo sa din, oto din tongmo le chung bosi tan hing pho no joma ong lai phi mai ya. Khe ta klái yo le ang pho joma khe ye. Pa le thu pai ya pho. Joma wo 30, 40 jona le kari ha. Are khe ye chung khalai ye, kau ha khe ye tini joto no pasai khe lai jao. Are khe buskang wo nrao brao no ang mane ma sai phi ou, par budi, brekhe khe jora wo tongmo tini pho, sa ye khe nang di. Are ni abo ni kha tongmo bai khe ye se, ang ro tong phai jao. Khe ang japa no pasai ye je, ang Simon jora no phai lai ja ha. Khe buskang wo tong brekhe tong lai phi nai. Nrao houhgra rao pho, khe khe ni sa khe nang thou. Khe ang bo sa no katha phung ra nai, is boro no, nono, kau khe nang phai ou. Abo ni bisoi no tui ye, chung, kotma, khe khe ni, kotma kam thanngma bisoi yo tau kabu nai. Brom nang, Cholendro Reang no. Joto no sari kaham, khe tini nrao. Joto suh bar khe, juga ye, broi chrai, bodi khe thum song ye tini nrao. Nrao ni Gurguthi region ni YBA president rao no kulang khe yo, khakchangma ya phai phi. Khe tini chini jang houhgra chrai joto chung achouhlai ye, achouh khong khong punglai ye, o talam dai ri soi tongnai rao no pho, koilang tini yo khakchangma yaphaih phi ou. Khe ong mi, tei bo chini bini bsa no lama mani agenda no tui ye kautma khe khe ni sanaima. Bo no, aro ni tini yo sanaima ni bo panda wo betha kaham somoi hing hingmo khe brekhe. Tini yo chung bo region khamani somoi tini yo se asuh broi chrai bangma khe boro wo, boro uposthit ni phai phi ye, joto chini mma ni soman rao, arkhe khaphang kha sa ye phailaimo. Boro sahka pho betha khe khakchangma yaphaih phi ou. Khe bini bsa no chung lalaimo rao, abo no pho chung chinta dara khe naima no panda le, chrai ni mma mpha ongnai, abo rao bisi baoh khe ye kthik khe naima, abo rao no ong koi na.